بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفمند بنوک اوروکاک، ہر وخت آن با نن نم کہ اینو ہم اسہ پین جوانو میوزیکل شو ئسے اڈ تسنن۔ اور ننا میوزیکل شو نا اڈ تننگ نا مقصد دا ارے کہ نن تینا ہرا آڈینس ءِ، زیک ویلاگز نا ہرا کہ ویورز آک، اوفتے انٹرٹین کین۔ تو نن تینا خلقی آ شاعر آتے بھاز ایسونن، زیدی مرے، سوراب مرے، وڈھ، زہری، نال، مولہ، دا کل دیہات آتا نن ہنانن تینٹ اور فنکار آتے خواہفینن، دعوت ہم تسنن۔ او بسنو داڑے تینا پرفارم کرینو۔ تو ایلو ہیت دادے کہ ولدا ننا ہرا کہ علاقہ خضدار یا بلوچستان، اوکا علاوہ ننا سندھ تو ہم تعلق آکو، سندھ نا کہ ارے نیبرنگ ہرا کہ ارے صوبہ ءِ، خڑک ءِ بالکل ننا ہرا کہ مش ءِ کھیرتر نا ونگو نا، دا ننے اوار بھی کیک، جدا ہم کیک۔ تو سندھ ئنا اگہ ثقافت ءِ ہُرس، اونا ثقافت نن تو ملک۔ جغرافی حوالہ ٹی ہُرس تو بس ونگو آ ایمون، کھیرتر آ ایمون کہ ارے سندھ ءِ، دا مون کہ ارے کرخ بلوچستان ءِ۔ اور کلچر نا حوالہ اٹ تقریباً ننا کرخ اٹی ہنک تقریباً مخلوق سندھی چائک، ننا علاقہ خضدار نا مخلوق سندھی پہہ مریک، اور ایڑے کہ ارے ننا بھاز براہوئی تا بھاز بھلو کچ اسے سندھ ٹی۔ تو دا ہم اسہ ننا تعلق اسے، دوستی اس اوفتو۔ تو اوکا علاوہ مذہبی حوالہ اٹ بھی نن اسٹ ان، ہر حوالہ اٹ اسٹ ان یعنی۔ تو داسہ نن کوشش کننگ ٹی ان کہ ہرا ننا علاقہ نا ثقافت ءِ اودے مزید خڑک اتین، او دا ساز و زیمل دا کہ ارے اوفتا داسہ کہ ارے گل جلال ءِ اینو نن تو فنکار اسے بھاز بھلو، جلال چانڈیہ نا کہ ارے شاگرد ءِ، اونا دوٹی نم خننگ ٹی ارے یکتارہ ءِ اور چپڑی، اور ننا کہ ارے بلوچی ہرا کہ ارے براہوئی میوزیکل انسٹرومنٹ آکو، دہنکہ سیتاری ءِ اور سیتاری سرونز دا ہم۔ تو نن کوشش کننگ ٹی ان کہ امر کہ ننا زبان اسٹ ایلو تو ملوک، ننا کہ ارے زمین اسٹ ایلو تو ملوک، جغرافیہ، ثقافت اسٹ تو ملوک، اینو میوزک ہم ننا اوار کینہ اور کل ساز آتے بلوچی، براہوئی اور سندھی ساز آتے اینو اوار کرینن۔ اوفتا مزہ ہلینہ اور اوفتا کمبینیشن ہُرنگ کہ انت آواز اس مریک۔ تو اینو ننا مہمان گل جلال بروہی، دا کہ ارے سندھ آن اونا تعلق ءِ۔ انت حال گل جلال بھائی؟ شکر الحمدللہ، نی ٹھیک ٹھاک، سر جوڑ اس؟ خیر ہے نے، آسودہ، شر جوڑ۔ شکر ہے، ننا اسہ ہرا چکر پروگرام آتے ٹی بسوس، مخلوق بھاز پسند کرینے آواز ءِ نے، جی۔ انداز ءِ نے، اور ننے بھاز خوشی مس اور بسوس، بنوکاک ہم نا آواز ءِ اور انداز ءِ بھاز خوش تخرہ۔ ننے بخیر اٹ پانہ تینا علاقہ ٹی۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ٹھاک، کل جوڑ اس؟ سلامت آ، شکر سندھ نا ہرا علاقہ آن تعلق ءِ نے؟ کنا سندھ ٹی دادو ضلع ٹی۔ دادو ہو؟ جی ہو۔ اچھا، پیدائش نما چنک ہمیڑے بھلو مسنے او دادو ٹی بھلو مسنے، اچھا، اچھا۔ تو گڑاس ہندنو براہوئی ارے، او سندھی کہ ارے براہوئی استاد ارے، نی ہم براہوئی یاد آ، ایڑے اتنا ماشاءاللہ تینا براہوئی کیوہ، سندھی بھی ال بن ہو کیوہ۔ اچھا، اچھا۔ سندھی بنر کنے استاد جلال نا کرے، اونا شاگرد ٹی۔ اچھا، شاگرد ہم مسوس جلال چانڈیہ نا، او تو بھاز بھلو پن اس اسکہ، او تو ملنگ بھاز مشکل اسکہ، نی شاگرد مسونس۔ بس ای چنی کہ اسٹ کنے شوق ہمے ٹائما کنے لگاسس۔ ہو۔ عشق استاد جلال نا، گڑا ہمے ٹائما ای دا شاعری شروع کریٹ تینا۔ کیسٹ نا زمانہ اسکہ؟ کیسٹ نا زمانہ اسکہ۔ اچھا، اونا شے تے نی بنگسہ، اودے خبر الو کہ دا دہنو شاعری اس کنا بھی ارے، فین اس؟ نہ، اودے خبر التو، ای جرا ہناڑ ہمونا شے تے بنگوڑ سکھاٹ، ہو۔ گڑا ای اونا ہمونا ہناڑ توسٹ، گڑا کنے پارے واقعی نی کنا لائق اس شاگرد نا، ای نا آواز کنتو لگک۔ ہو۔ گڑا کنے تینا شاگرد کرے، پسند کرے کنے۔ گڑا پٹی آنے دوئے خلق۔ ہو، دوئے خلق کنے، کنے پدا داسہ بھلی نگاہے۔ صحیح، او ولدا اٹ تو تو خڑکو دا مسوس ہمو انداز طریقہ اٹ کرے، ساز خلکوس، شعر خلکوس۔ ای او تو منہ شش تو تو آرس تئی۔ شش تو اسوس۔ ہو۔ واہ واہ، بھلو ٹائم اس مس ننے۔ طریقہ تے روان منے، انداز روان منے۔ جی جی، ہو، بالکل۔ ٹھیک ٹھیک۔ اچھا، ولدا کہ ارے، او پائے بھاز جوانو سادہ ءُ بندغ اس مسنے، بے فخر ءُ بندغ اس مسنے۔ نی بھاز خڑک آتا مسونس، انت خوبی اوٹی اسکہ؟ سائیں، اوتے بھلو خوبی اسکہ، بھلو محبت وارا اسکہ، ہر بندغ نا عزت ءِ کریکہ۔ جی۔ ائیں تینا ثقافت ءِ بوراکہ، ائیں تینا سندھ ئنا بھلا بھلا بزرگ آتا شے تے پاریکہ، ائیں کل آتا عزت ءِ کریکہ۔ او صوفیانہ کلام زیادہ پارینے؟ او صوفیانہ بھاز پارینے، عشق مجاز بھاز پارینے۔ اچھا، صوفیانہ کلام دنا زیادہ کلام آتے او پارینے، ہرا انت ئنا شاعر نا بھلا؟ سائیں لطیف سرکار نا پارینے، بھٹائی سائیں نا پارینے۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی۔ سچل سائیں نا پارینے۔ جی۔ بلھے شاہ سرکار نا پارینے، ہر شے نا پارینے او۔ واہ، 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 واہ۔ کل بزرگ آتے، ولی تے، مثال آ اونا ارے شاعر آک، ادیب آک شاعر، ہمے کل شرنگ آتے او پارینے۔ اچھا، دا اوکا علاوہ او تینا اولاد آتے ہم دا فن ءِ ہیل تسنے تتنے؟ او تینا اولاد آتے دراصل ہیل تتو، اونا اولاد آتے تین ہیل کریر۔ ہراکہ اٹ اولاد ءُ تو مارو تخسو۔ چار مارو تم۔ تو او دا فن تو وابستہ اریر افس تینا باوہ نا ہراکہ ارے لیگیسی ءِ انداز ءِ طریقہ ءِ اودے اپنائفیرہ اپنائفپسہ؟ او بالکل او تینا کوشش ءِ بھاز کیرہ۔ دیرو ماک تہ، ماتا تہ پنک دیرو؟ مارا داسہ تپینہ دلبر ایلو قلندر بشک، معشوق، نادر۔ اور زیادہ تر ہرا مار تہ دا فن تو لگاؤ ارے تہ شوق؟ دلبر۔ دلبر ایو؟ ہو۔ تو نی دلبر استے خضدار آ وخت سندے ہتپیسہ؟ دلبر انشاءاللہ خضدار اونا تینا شوق اسکہ دا نا چینل آتے خنار۔ او تمام بھاز خوش مسر۔ اوفتا تینا ارادہ اسکہ ادا گل نن انشاءاللہ تعالی زکریا صاحب نا چینل آ ہنون۔ اگر ننے پاریرہ انشاءاللہ اونا چینل ٹی ہنون۔ ننے خوشی مس بھاز جو دا دونو چینل زیبا اس پیش تمانے۔ ننا کوشش ہندادے کہ تینا ثقافت ءِ، کلچر ءِ، علاقہ نا زیبائی ءِ مونا دین۔ اور کہ ارے دا سندھ اور خضدار بلوچستان جی، جی۔ اسٹ ایلو امر افس، داسہ بھاز خڑکو۔ جی، جی۔ مالو کہ ارے صرف ہمو اسہ کھیرتر نا مش ننے اوار کریکہ، داسہ ونگو جوڑانو روڈ بالکل ہننگ بننگ بالکل آسان ءِ۔ تو موقع اس ملا، اگر اوفتے وخت ملا تو ہتہ تا وخت اس جی، انشاءاللہ حاضر ہتور دا انشاءاللہ تعالی۔ سندھی ایلم تا کلچر ءِ داڑے بلوچستان ٹی مخلوق ءِ نشان ایتن، ٹھیک ءِ۔ تو گل جلال بھائی، اینو کہ ارے انت تیاری کرینس؟ سائیں، اینو دا اسہ ننا ملکی دیہاتی اسہ کلام اسے نن تو ارے۔ ہرا کہ مچے ننے ڈکھیائی لگا، موسم بھی اونو اللہ تو داسہ ماشاءاللہ فرق کرے، موسم بہار مس نا۔ ہاں، بالکل۔ دا ہمے ننا ثقافت نا اسہ شعر اسے، ہمے دے خلوٹ۔ نا اسیکہ دھن اس مرو۔ اسہ دھن اس گڑا سندھی بلوچی دھن اس مرو۔ ہاں۔ اوکا پد ولدا گڑا ہمو ننا ٹھیک، ٹھیک اللہ۔ ڈکال اور آبادی والا شعر انشاءاللہ تعالی اول اسیکہ دھن اس میں۔ یا گڑا جی مرے۔